Nau nti 56. Bôk nau nti jêng nge. N'guh jât mi păng hăn pănh jun. Nar e geh jun sa ba, sa mbo mi păng. Nar aơ mi N'guh mra ŭch pănh jun ri. Lah jun hăn sa đŏng ndơ păng. Mi N'guh lah: May gŭ tâm ntô aơ nhŭp na. Lơi ta ƀư ndah ôh. Lah saơ jun may mbơh ma gâp. Ăn gâp gĭt. N'guh lah: Gâp saơ jun jêh. Ri ro nge păng. Mi păng sŏk na pănh ro. Mi N'guh, N'guh kât jun ma rse jêh ri tông hăn sĭt. N'guh lah: He sĭt rdeng jun aơ tâm rdeh bu lĕ. Mi păng lah: Mâu ôh, gâp gĭt mra geh du mlâm rveh hăn ta a. He dăn ma nơm rveh ri rdeng jun he aơ sĭt ta ngih. Bi nge jun aơ. Moh he ƀư? N'guh ôp. Mi păng lah: Lah bu ŭch rvăt he ăn. N'guh rngot ngăn. Păng nơm ŭch lĕ ma nge jun ri. Mi păng lah: Lơi ta may rngot ôh, he mra geh nge jun êng đŏng. Nau nti 58. Kăch. Bôk nau nti. N'guh jêh ri mi păng gŭ uănh bu kăch ba. Jêh kăch bu sĭt rdeng ba ma rveh. Mi N'guh hăn lah ma nơm rveh: Gâp mhe pănh du mlâm jun a. Dăn ma may rdeng jun a sĭt ta ngih. Dơi lĕ. Bi nge jun a, may mra tăch lĕ? Tăch lĕ, lah geh nơm ŭch rvăt. Bi ba may lĕ jêh kăch? Kăch lĕ jêh. Nơm rveh jêh ri mi N'guh gŭ nkoch bri. Geh bu năch ŭch sŏk rup rveh tâm bri. Păng lơi rdeh, hăn tât ma rveh jêh ri sŏk rup. Păng sŏk rup rveh gŭ sa mpa. N'guh lah ma nơm rveh: Rveh may vay rduh bu lĕ? Mâu ôh. Lah tăng nteh so mâu lah mpa êng êng păng rduh lĕ. Bu sŏk rup păng, mâu lĕ păng rduh? Lah păng ŭch rduh bu, gâp mra kât lơi ma rse. Jêh ri bu năch saơ jun mi N'guh pănh. Păng dăn rvăt nge. Mi N'guh koh nge jun ăn ma bu năch. Nơm rveh jêh ri N'guh hăn đŏng sĭt tât ta ngih mi N'guh. Ta nê ro bu rvăt, mpôl i geh rdeh nê rvăt nge jun, thot rup, sŏk rup rveh. Nau nti 60. Ur, bôk nau nti. Ur. Bu ur tôch ba. Tâm ngih N'guh geh bu ur luh tôch. Me N'guh hăn luh jêh. U N'guh mra hăn luh lĕ. Oh N'guh mâu blau tôch ôh. Păng gŭ pâl êng păng. Păng gŭ pâl dăch ta me păng nơm. Păng nkoch bri ma nôr păng gŭ tôch. Me păng lah ma păng, ăn nôr păng nti păng tôch. Oh N'guh nti tôch tât blau ro. Du huê bu năch lăp tâm ngih mi N'guh. N'guh gŭ tâm jrô. Păng nteh bu năch lăp ngih. Păng hăn nkoch bri ma bu năch pă gah. N'guh lah ma bu năch: Mi gâp hăn tăch ndơ. Bu ur tâm ngih aơ lĕ hăn luh tôch. Dăn ma may gŭ ta aơ tât mi gâp sĭt. Tât măng mi N'guh sĭt, lăp tâm ngih păng nơm. Saơ du huê bu năch gŭ bĭch tâm ngih, jêh ri mi N'guh gŭ nkoch bri ma bu năch. He răk đŏng nau nti 62. Bôk nau nti sŭr. Ur va N'guh ăn sŭr sa mpa, păng vay ăn sŭr sa mbo. Geh du nar, du huê bu năch hăn tât ta ngih va N'guh hăn rvăt sŭr. Va N'guh mâu tăch sŭr ma păng ôh. Păng nơm mra ŭch sa sŭr ri. Ur păng gŭ tâm jrô, păng tăng bu năch hăn rvăt sŭr. Păng luh bah di jêh ri lah: Sŭr gâp mâu geh tăch ôh.